U gbe mbayev a ve tôô. Vine shighe u i ve ne ve, kpôhô, kpôhô, shighe u i ve ne ve, shighe u i ve ne ve. Su kôr, su nyian, su yem, ya, su ya, ya tar nyôron wa ga. Mm. Kpôhô, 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 kpôhô. Ore, ore, I can't get out of motion, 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 still come on, do I want you know, over there. Mo we koga o. Well, we call what was the pass again? All the bees on me. Okay, okay. This one I've been with special. Here, here, here. Take care. Akaze kuwa. Sita man, take care. Uka benu special. Misavi, misavi. Akaze kuwa. Hasha deri deri. All the bees on me. Use ki ha my phone, brand it, kwale nyo, kit yo dem, za washika. Ah, take care, he just in the sister. Dorum, dorum, wa kora gi. Happening live in I K Town. Jai mo tek baka deri di te. Baba kuwa ve me do what I want. Mo bi ve ngo ya ba gamba. Heli. Misavi wa me a shenga nia. Ira mba e kasi masive va we nyo e tinga ya tuma ki ya. Mami John Bosco, mo ya mfaya. Southern rounds, ha deri deri. The beats on me, na ve fele fele. Benue special. The man take ya. J B's biggie, show them wire. Veron va, Donald va, Chekube va, Mace va, Jay va, Bristol va. Duski Southern rounds. Sita man, take ya. Uka benu special. Misavi, misavi. Akaze kuwa. Hasha deri deri. All the bees on me. Yeah, yeah. Pupu, pupu, pupu. Hey, what's up, big guy? What's up, big guy? Yeah, well. And you come this now, bro. Web, yep, shop. I didn't hear the shit myself. I don't know. That's in the December, yeah, se men mba hunu so change kwagh kuma ne ga. Se mba chili. Nyen i nongo nom shimi, nongo nom shimi ne kuma ho, kwagh shon nyi lu eren kpa ho. Fa kwagh nyi lu, ha bo nom ga. Man yam a zan a yam a i vihim sha won ma i zua ga. U hen yam u tema maa u gba kenger kenger tsô, ga nyi gande pe bughun zwa. Man biala nan nyi shi i va ôr ku shon je kpa. M fa. Nyen i ôr ku, nyen i va tema ityô, ôr ku ya ityô, kaa er, ku u wan na a kpe la u doo ga cii cii je. Man mo ku la nahan u kpiligh mo iyol ya. Mo nahan u kpiligh mo. Shin yam a ze, shin yam a mhen no. Man ga gban ku la ngu a mi nyôr. U hen yam u kenger kenger kwagh. Kpese, man gande we gande. Man mo yam ma ze ku la kpa yam, shin ka hana je yam a da tema? Yam fatyô u zan ga. Wen yam u da tema sha ku maa u lu kenger. I gema gande tema sha inya. Man yam mlu we nga ha hana da unden sha kon. A wa inya hô. We ke. Wa wa. Wa ja ma ni ana. Mama, m va. Wou wanye? Wou wanye? Ana nyô a ke ga. Man nan ngu ka er wan wam ne ga. Mama, ka wanye wou. Ngu pinen ya wou a gba mo kpa, m va m zua a na sha gbenda, m va a na ye. Yam sugh u. Mama, m sugh u. Man mo m fa u tsembelee ga. Mo ka i yilan mo er Zaza. M ngu tien u Udoo. Udoo wam ne? Een, Udoo. Lu da van. Mama, m sugh u. Uhama. Man mba shin ya nena? Kwagh er ga. Tema inya. Ma kuma nyom. Bisim ngu ne ngu ga. Tema inya. Ya kwagh ga. Uhama. Ka uhama. Kwase wa ivon ya va na se heen ne. Wono da ve ya. Wono. Ka, wono da va, kpa di yambe won gbin ga, tema inya. Oko, kwase la yange doo se ga gande, wono. Kpa ka mimi, tema se inya. Kwase doo ne ngee gande. Akaa a a vihi mo ngee gande, kpa i hembe vihin mo yô, ka i ijime. Yange ingyôr yam, kua ingyôr yase va nom ya wene je. Mba nenge a u wene môm môm. Ter wase kpôghôr kpôghôr kpe, kpa u wene môm za ga. U na di ingyôr yase a za da nenge, ka i ter na kpa, ne venda. Nahan iyange i nyian ya, se zua, shi una yem a mo vea ga, mo vea mo m yem a ingyôr yam, shi m ve heen m ngu yemen a na. Wan, wan, mo yam ngu zeren kpem je, mo ma m ze shin her la mo ve anivon. Ka una lu a mough sha ga ye. Gayô yange nahan ma se za kpaa. Sha ma u a due yô, u va ôr kwagh taver mo je, maa mo yam mbôr a vôô. Gayô kwase wam yam ngu zan ma pe ga. Mo ma m ze. Ter wase kpôr kpôr saa ku. Se nenge a u wene môm ga. Nahan yam na ivo, yam na ivo, yam na ivo. Yô na ivo. Yam na ivo. Mo yam fatyô u zan ga kpa m na ivo. Mer i za ya i da er ku. Tsa se a u môm nahan nenge a u wene kpaa ga. Yam na ivo mer i za ku. Yam na ivo mer i za ku. Ama ngôôr yan ya lu a va nan ngôôr yan. Kpa pe shi me nenge a ior mbagenev kpa shi me seer yam nenge a ve yem a ngôôr yan. Hey, agbo, orya wam oo, u ngu ga, ya wam saa ve. Kwagh er mo nyian ve. Ko ka nyi ne nahana, ma me er nena? Orya wam, ya wam saa ve oo. Nyian kpa shi, ngin ne kpa shi va kohol mo ve. Me er nena? Adoo wan wam, za da ôr Akinde. Ve tser ve va hen, va wase, m ungwa kwagh ne ga, mo er kwagh ne a gande mo nyian. A gande mo nyian doo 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 doo, m fa kwagh u me kera er ga. Wam, shin ka nahan ga? Kape i lu vough je la. Mo a ve ve va ga. Ve va. Gia kwagh ne mo a gande mo nyian. Za da ôr ve, ve va. Han, u ima ne er nena? Kwagh er ga, u kpaa ga. Kwagh er ga cii, ka a nenge, mbamaren mba her je gba. Ve due pepe je, ve da ya hinja. Good. Na ka kwagh m soo me ma, ma m va maa m nenge we sha mi je la. Man, yem yô, yem yô. Bye. Gbong kwase ne bo ka a za iyol. Naa bem u fa ga. Awe u tôv mom ne ngi, m er kwagh ve ve je tse gbang. Shughul kpa pine u lumun. Kwagh i gbang. Se mba taan nongo shi mo ma orya, iyol ka nyi kwagh i. Ngi va lun kperehor tar. Nahan u lan ga nahan, ka we va iyol karen, ka we ku tôô ican tsembelee ve. M ungwa i taver mo iyol maa iyol inya. Gba iyol inya, ve iyol jôr i mo, jôr a ou shi tsama henga. A i gbe u ior mba shin mba kundu, ve va ve va tese se ya. Man ngun a me er nena? Gba den, tsa wuhen u tindi shin nou, ve va tsa. U hanma kwagh cii un kure. Mama. M za atom uhar man da kôr ve sha mi cii. Anyanyon. Oo, we ke. Anyanyon. Oo. Anyanyon, m sugh. M sugh ne. M sugh ne oo. Wa tema je ne. Anyanyon, u ngu a vanya? M ngu a vanya. Vanya va mo hen, ka kwagh la je m tindi mer da ôr ne ya va nen ye. Anye wam, m sugh u za van. M sugh ne. Mough ya, ijiir you ngi nena? Vihi ga cii. M sugh. Oo, m sugh. Anyom ihom. Anyom ihom mea gba se sha mi ga yô. Se mba benen wan brukutu sha kasua sha la. Ura ngu cam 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 kpa u ta ikenge u yila yô, gba u se gba teman nahan ga. Shi kar a kaa ye. M ngu sha la ve ngu tswen kpaa. Me ngu tswen. Wen ka wan ter wase kpaa mough. Se va ungwa. Wase wase gbe van yilan ga. Kpaa kpaa. So, gba sha ma? Gba sha ma. M tema hen pepe ya, Adoo va duem hen ve orvanya heen. Saa m nenge kpa m kera nengen tsembelee ga yô, m gba fan ga. Nahan maa a kende kaa a mo heregh ye. A kende kaa a mo heregh ye ka won u. Un je kpa ngu fan ga. Aci u se fe er kwase je kpa se za her ga yô, a fa ior mba ker ga. Nahan maa m pine wan wam ne ye. M pine un ya wener un ngu won u. Un lu van ken mo ye. Ma un va nahan ya gba pe una nenge wan anngô na, shi una yem a mi, haa ci u yan ku er kpa. Mo m za her ga, i va ôron kpa se za ga. Nahan una yem a wan anngô na. I lanem shima ve m kaa mer, i da ôr ne ya va nen ye. Atse Kpele? Akinenjo. Ungwa kwagh u kwase wase a ôr la? M ungwa. Za zwa sha mi. Ko Won u, m sugh. M sugh. Iku er hen yô, u ter u kwase u se er ne, yan se ungwa. Shi se zua hen, se tsa cii cii, se tindi Wanivon, se lu za ku ne. Man ka hanma je m lu kaan wer iyange ku er kpa se za ga. Ka ku u ter u kwase wase ne, m lu ôron ye. Ngu tsô ne? Ngu tsô ne, ungwa kwagh la kpa? M ungwa kwagh la kpiligh mo iyol kpen kpen. Ka sha ma? Atse Kpele za hana? Ku ter u kwase wase ne, man ior yan za ga ye. Mo nenge a vene ga shi, mo nenge a Wanivon ga. Akinenjo. Atse Kpele? Akinenjo, mo yan m ungwa kwagh la kpiligh mo iyol. Atse Kpele, kwagh u ngu kpiligh mo iyol shin tar ne ngu ga. Won u nenge, se er kwase ne, se tem hen a se mbagenev yô, se fa iyô kwase ne ga, kpa ka Wanivon. Ka Wanivon môm ne se za iyol, ya fatyô u nan se tesen se gbenda, kpa se er kwase ga. Ku ka we gba ku nahan ka u yan ma se tindi tindi Wanivon ga. Ka u yan ma se za yô, Wanivon mer hanma kwagh cii, now una yem. Yô, se kera fa er se er ga ye. Se zua akaa ne cii, se na Wanivon, er a za ku ha iyô kwase na. Kpa er Wanivon mo ze ga yô, Adoo, Adoo za fese da ôr Wanivon pe a lu la. Kua na a va. Man bume ikin ya. Kua na fele fele a va. A ba bu ne tala yange wan ivor tôô ne, a nyôr a mi ga. Nyôron hana? U za ten zan ku la ga? Anmgbian yange angure a za shin ya u kwase na ve na, yange a lumun ga. A tôô, a ba bum la yange tôô te. Ye ma bobo e ma. Mbe e gbede do fe de fuu. Na u gba tôô un kpa ngu ha tembe ma kwa. Sa ku fo ka hanan lu. Akina jo se kasa kasa kwagh ne ga. Chini mo wan yo mo va. Wan yo mo va, va wa kwagh ne ha zwa na. Akaa ne cii lu eren se lu shiada. Nahan a va ôr se pe kwagh la yange ka a yem ve, kera nyôr ha ya u kwase na ga, i hingir u wono u va due hen nyian. Orvesen Mega, m soo pe nengen a ingyôr yam u doo hen. Se soo ser kwagh ne a wanger. Ngwa kpa. Gba ishima i kôr. Hemba vihin se we. Nenge kunya kôr ma kwase na ze. Hemba vihin se we. Wer ka wan sua bine ve wan bia. Wan la tôô de te. Hanma tom ha ya, ka a lu a u nu ne, una ver ken iyol ne ijir, wan la tôô de te. U gba tôô un pe i lu zan la, kpa u lu hii ityumbe gôgôro la. A tser gba kwagh ne ka m ôr na, kpa i bee mer m hide m kure sha we. M ka me kôr ya ne. Bume wan ne una bume ya. Yila mba ior ikyav, i kange i gbidye kpishi. Shi kwagh ugen u zan mo iyol, pam soo man kwagh son u van shin a mo ga, kwagh son u van shin a mo ga. Nahan m fa ga shin nyian nan yange a va gba u, u ningir u va shin a mo je, shin a va gba sha mi je, u lan kwagh m lu ôron ga nô. Nyian ne yô, bem me va fatyô u van kpa saa me mough hen me er kwaghyan me ver mbamaren, aci u pepe je ve ya. Iyol i mo m er kwaghyan, hegen nahan ka kuma ne mcem, ka ve kure yan, nahan mo mough m er kwaghyan, fese mo been man, nahan u va very well je, m sugh u. A kwa kuma very well, nenge ujijingi mo ikpue ken. Ma m fa shin mo u sugh. Kpa we gema er kwagh mo ne man kwagh man ka a lu ican. Kwagh yi kpa se ta kwagh yi. Ken se yem se yem ican. Kpa ka we van, we va vi igen ka me doo dedoo. A ju ka kwaghngôôr ga, u va je ka kwaghngôôr ga. Kwaghngôôr ga. Kwagh la kpa u ôr m ungwa ga, se va, m va va tsô se nenge. Okay, okay, don't worry. Ka asu. Man u a hide ungwa ga. Man nenge lo gbenda kpa. I de. Gba den tsô. Mo nôngo m er kwagh la fele fele. Gba den tsô, ne wa kpa kwagh wa se ruan. Gba den tsô. Kwagh ne mo gbenda ga na kpa ken ken ungwa ga. Sa mi va va ga. Yeme mo i ya wo msôrom tôôn we ve. Kwagh we ga ne se na. Wan, baba se. Nda kôr un ngu sha la ve bako. Man che wen. Nan sa wo wo ka nyi je ne? Shi shisha mi. Mega. Mato gba a ikyav hana ve iru la yila mo a mo mba. Mutswen. U nenge wan er shisha tashi u ma kua kwaghyan u yan tseegh ga. Anya hô. Gbo kpe nahan or kar ire u la sha kwagh ne. Or ma ngu a da kwagh. Nenge lu va va. Orvesen Mega. Dume kwagh ne. Orvesen Mega, ka kuma pe ingyôr yam nan va hen je ga. Wono ngô ye wia. Ka a na ne. Kpa, wan Yuan, ka we shi tile ya. Wan Yuan, ka se u lu va pine, se pine u ne ye. Ka se u lu va pine, se pine u ne ye. Ka we ma u pine se shin ka se ma se pine u ne? Ya u kwase na ka hana? Tapu ya u kwase la. Ka u gba tam u hwa ki ve lu kera kera nahan m ngu fan ijiir la ga. Shin Mbanya, ka shin Mbanya. Mba do kpa ve fa ijiir la. Ka shin Mbanya. Wan Yuan, or u er kwase, ka a do, una fa her shin ne, ka se mba se mar u se fa. Kwase la jim jim je ka. Ka nyi kwagh i er hen jimi? Ka sha mi, ver ase ato. Ter u ken yange kpe hen, se kaa ser se za ku, se da ver u ku, se da ite ken. U venda se, se ere ere we, wo za ku we tswen. Nahan hanma kwagh i gba pe da er a ku ya ivo, man msôrom man hanma kwagh cii se woo ha ki se za da ite lu ken. Nahan yange u za ku la kpa. Dang nyi? Hiihii yô, gbenda la ka gbenda angbôô. Ne ne za u ne lieme. Yange mo hen ve mba do yase la, ya wen ivo môm u hwa. Se seer se yem a mi hen ku la yase la humba humba ku. Yange se er ku. I hide, i na se anivo môm man tiôn. I hide a mi. Yange se lu hide la, wan ivo môm la. Môm la yange va ôsough shin Ber Agbum. Man yange se hide a mi ga. Tiôn la di ye? Ka Chegbem, ka Chegbem yô u na ye. Yange se hide hide tiôn la. Man tiôn shu ma u va ya. Chegbem. Chegbem ne na. Da i Ko gba kan tsô. A gba hide ne tiôn ivo ya o yange he. Lu che gbem yem tiôn ivo ye ga. Ado gba nyôr. Tiôn ivo ya ba usu. Ya va usu a usu. Ka we. A kine jo tile. Un kpa wan zwa na ve. Wanivo mase yô za kura nahan u nenge shi kine. Hen pe yase lu eren ku yem kpô kpô, mba ior nga na yan lu hegen. U va ikua ga gwa. Yase hemba ku gburu gburu. Pine ne ga. Wan yuan. Wan yuan Kristo. Nenge u lu hen nahan, u ngu nôngon u nzughul mo kua, u ngu nôngon mo ki we. Nenge we lu a tem hen ne, ka won u jighilii, ngô môm vea kwase wou. Man a va yô, a kaa er yan ha kura tsô kpa we yô u za ga. Môm môm un nenge nan ga. Kpa we u va hen yô, ngu kaan we yô u za ku. Ka hanma ku yô u za? Ado, we kpa u er shiada hen, ka hanma ku yan ne za? Ve u a lu kwase môm vea kwase, a lu ngô môm vea kwase wan iwon, yan nenge ve ne ga. Ka hemba nya. Ka hemba nya. Nyi ya yele? Ka ken yase yem ye. Ado, ka we u ôron kwagh ne ye. Wan iwon mi hen u na shiada tsa ase, ôron kwagh u ku ne, ka hanma ku yan ne za? Ne lu ôron ve hide tsulo mo tsô sha. Won u kaa wener wen nenge we ga. Won u kaa vese hen ye u nenge, u nenge ven shin kura ga. Ôr ase pe yange ne kaa ne yem yô. Man ka or u yan lu ngeren ku je ne. Iyol i ya i lu eren ku la, ka or u yan lu a takeda man biro je ne. U na shiada hen pasepase wou, amba a ior ne yan lu pe ne lu eren ku ga. Shin ka pe u kaa ne ga? Wen Bion, mo sha soo won u ga. Mo sha soo won. Won soo. U fa. Ai. Ka won u la. Or vesen me ga, i vam a ngô yam hegen, sukpe nengen a Udoo hen hegen. Ko mba za ku yan ivor angala akaa, ivor bee ne angala akaa ki nya, i vam a ngô yam. Tsô, tsô kaa nen Udoo va ga. Ka Eve nahan maa una yem na mi? Wan iwon, kwagh ne nzughul, mo u sha se tumbe idyuke hua. Wan iwon wam, kwagh ne va gba hanyi man se due ken ijiir ki ijiir, ôron hanyi mi. Ter u kwase wou ne yan kpe nahan yô, u za kura. Me ga, u la ka anmgbian u kwase wam mimi? U la ka ngô môm vea kwase wou. Ku u kaa we yô u za la. Ka u la yan ngeren ku pe ya i lu eren kura ye. Yum u ôron sha mimi, u fa, we ka u va pinen kwagh ken gbem m ôron sha mimi. Yange se lu yemen a anwanivo la. Se la zungwe hen ku yô, man anivo la maa ya usu. M fa mer a laa ga, anivo ne fa pe gbenda u yemen nyôron sha ku. Ya, se lu keren, ya se la nyôron sha ku yô, man se kôr anwanivo ne, man se na ior mba. Anivo ne yan hide yem la nyôr hen ya u or ten ivo. Yange se ker anwanivo ne zan zan, se mba za duen hen ya u or la, man yan dugh inyaregh, maa nan na se. Man yange ku ma ya gba bôti ye. Kpa tile, we ka m pin u kwagh sha mimi mimi. Dem za zwa mo pine, dem za zwa mo pine. Za ase. Nahan mimi ya hen ku nahan alu i woo iyol, man u fatyô u zan a iyol ga yô, alu u za a inyaregh a ka kwagh bo, shin ya i vough da u zu ve ku hemba we? Nenge ga, we ka u ôron ne kwagh sha mimi. Mba kwase i ngira nahan, ankwagh ngu la, we iyol you nôô iyol you la gema u ta kera hamen. Nenge ga, won ngun a va hen je ga. A yemen a wan, nenge, alu ne tahav iyol, a yem a wankwase la ga, ne vôson un. M da ta kwagh ngula kera hen bere bon, a cine hide mha ya hen. Nahan ga, a taver ken zwa na, a yem a mi o. Hai, ayom u ôron kwagh sha mimi mimi, ya ôr kwagh hen, kpa kwagh u da ipin la, a tam ki ye. Nahan kpa, Josang ke hua ga ngwa ga. Se hide se yem, se da kure nahan ga. Wanivo la ga. A nyôr ga. Josang ke hua ga, se hide se yem, se An da ke kpa ga, an nan kpa ga, una nyôr ha ijir la ga. Se da kure kwagh ne ke tembe. Ke lu we mo a lu ye. Josang ke hua ga, se yem. Kwani ka kwagh u jighjigh ga, mo me va ngô yam, m nenge a na, m nenge a na myeen. Won u ya nyi? Wa nyam ihom. Weke. Yila Udoo va. Za va Udoo. Kwase wam na ye. Wa nyam ihom. Weke. O wan wo. Wanivo. Ave ma. Da va kwase na. Da va mase kwase wam ne ga. Won a soo. Me va na wan u a lu kwase wene, man a gema a lu ngô yam la, m nenge a na. Ka kwase wene o. Lam a na. Ka kwase wene o. Mo m hiden ye. Me ga va na ne ngô yam, va ngô yam m nenge a na, va ngô yam. Wono, nenge, m sugh u kpishi. M sugh we shi mai wan. Kwagh ne a za se iyol. Kwase wou. Ya wou. Alo, me va ma se kwase wan. Kwase wen ne ga? Ka kwase wen o. Mo yem da va wa kwase ne hen yô. Ana hide hen ngu va pinen lwa, ka ndo lu pinen a lwa ma. Lu va me shin mo ti. We i van vo va nyimana. Nenge lu kpovi, Bako. Oya, ka nyi mbia ko mba tsaa ne nahana? Ka nyi mbia ko? Nenge, ityô yam ya ungwa kwagh a kwagh no. Saa ne na ingyôr i lu ya yo. Ne na ingyôr yam o. Zaza, ka mo u doo. Ka ye cica cii. Na nen ingyôr yam. M kaa una na tseegh o, ne na shimi je man u a tsu ne va na mo. Kware ga. Ityô yam cii ya ungwa kwagh a kwagh no. Ka ingyôr you, yem o, yem nen a mi o. Ka be ingyôr you, yem ne go. Mo ka ka be yam ngohol u la go. Er u la u bee nahan ga, me ga. Baba je una na je una yo. Kwagh a ye tsô. Ka Jami na ingyôr a yowo. Nyô ke. Hey! Won wen ngô yô, u yilan wa ti zeve zeve, kpa ka kuma ko u gba ishima shimi ga. Ma wona ma kôr sha ci. Ka we na ne. De kera ngôron heen ga. Gbe gbe mi o. Wa Josman. Wa Josman. Ado, ado, ado. Wanvion, Wanvion. Ona. Wa Josman. Hey. Opa. Wa kera. Wa uma. Kenya. Nua za hana? Ijuo gege i doo, mo ijuo gege i doo. Za, temi zira, ben wa kan. Ni wa ya hama. Hama ka hama zo yem na. What? Suba ide ide ama. Ma ke za no a hega na. Ijuo gege i doo to. Na he si yem na shala. No, no, no. Suma kia no. Ona ro ni me wana ka poko. U fa, m soo me da yam wan ikyegh me da wua won u. Won u la ngu a yem ga? Ngu her? Kpa ikili. M soo da keren wan ikyegh una wa hiden jime kpuaa nahan yô, me na i won. Bako, iji yô, ka ikyegh i jimin. Wanvion, de môr u kwagh. Iji ikyegh i môm, i kar ve ikyegh i môm ga, mba equivalent. Jiran ya ga, Mkposman ngu ga. Instead of de yam ikyegh ya ga, hide de yam a yam iji yô. Hide u shighe shighe change. U ker ker kwagh u gba gba se injô. Beme ne ôron ka kwagh u mimi lo. Môr u ka kwagh. Wan ne or kwagh injaa, ne lu a ne mba we or kwagh injaa ga. Ka sha. We, yem her sha ice gbem. Kwase kpa ngu doon ga, u soo wer de yam ikyegh i jimin i va na. Kwase ngu doon ga nahan, ne er won a doo, a doo ga won a yem a ingyôr na. Ai. Wu! Ka er won a doo a yem a yem a ingyôr ya. Ke er na chavra nahan ve ga ne yem a wa kwase la yo. Mo man ôr u mer, Bako man a doo ve soo ga. We, nenge, aluer ga, u we gum a kwase ga, ne ne won kwagh u dedoo go. Ne ne won kwagh u dedoo go. Wanvion, kwase la je ngu doon ga. A doo bo ga. U da yam je nyen ngu vihin a vihi je. Yam je me ôr. M kaa u me ga, u er won a doo, won a ta ikyaa we. Kwase doo ga gba a yem a mi. Ka we che gbem. M va nenge gbaan ya ga. U fa nothing. Nahan ga. M dugh ne sôr kin wam sha hingen. Me kuma me na Bako kua shin Edo. Ehe. Ehe. U fatyô u wam u kon u wase me wa ga. Anything good or bad ga. Ne sôr kin wam ya ga. M dugh sha hingen. Correct. Ka se ye. Mo ka o kwagh ga o, ne ka o mo yô, mo yô ka the right man. Alo. Nder nena? Kwara, kwara, kwara. U lu ne ngu her je? I lôôn a va yô. Papa. Udo, Udo. Chidee. Udo, Udo. Udo. Ndere. Ndere na. Waiga. Nso. Udo, kwagh mbo a mi jine. So. Bo ki wan, ngu eren kwagh u injaa ga nahan mo me nenge sha u ne ga. Aluer u ya u ngu eren tsembelee ga, mo me nenge sha we. Udo, Udo, m za hen yô, sule yam igen ye. Ungwa za ma soro taver mo ityough kpôr kpôr nahan ne. Nyian kpa m za ungwa sa la zenda. Ungwa me tô, de m kaa m va hen a we. Udo nenge, de m ôr u kwagh môm môm, de zan we iyol ga. Bo ki wam, wan ivom. Ka ityough na ki taver, ga ya i lu nahan ga, shi kuma i lu nahan ga, ka ityough na ki taver, ya na ve, i va hingir nahan ye. Insu. Sugh sha ku kpo va na ne. Okay. Tô, Udo, Udo. De m za hen ya. Kina sakwe. Nsu. Ve a hegen a yan va, va wan ijôndo, m wa dedoo ga. Nahan anmgbianev mba gen ya wan ijôndo ne zan zan zan. Hegen ya gbôghol ka mo, me tôô ijôndo kin ye. Ve ti due me kura nan hôô ve, va we. M hii kwagh u ijôndo ne shighe vese. M wa dedoo ga. Zua ngôm, nen ken gba fa kwagh sha mi. M mough shi m kôr ikyegh, yam kôr ikyegh yam môm, m gba ve mra injô. Hegen ya gba ve mra hide me ikyegh yam, ka me haa sha ijôndo ya ki mi, me a nan ki. Ka me wa zwa me ôr, ka me ôr kwagh ne a lu mja er, ka u we je u kohol anmgbian ugen we kwagh ne a lu nyer ga, man kwagh ne ka kwagh wase, man ka mo keng gbe me a nan kwagh ne hegen ye. Nahan mo yô, m shi va m nyer kwagh m nyer sha mi ne, ka i hiden jim ne, ka i yem ne, yem ken hemen. Ôngô ma Aguada. Mo la. U na jighjigh wou zenda ijôndo kira u kôr keng ga. Ijôndo kira jile ki nyôr ka sha ian ian fa wura. Ka sha mi. Kwagh m lu a mi u ôron we yô. U ngu a mbayev, wan wou u vesen ka ba, ku shin ka nahan ga? Ôron je mo u wan u ôron ka vough. Ve shi mba ken ijime kpa ve lu ye. Nahan u yem zenda ijôndo kin, u hungur mbayev ou ga, wea kôr ijôndo mbayev a yem u kpa a lu u kwagh ga ga. Nahan ka ijôndo kin ker uru, ker uru mo, ker uru mo, kua ve zua urum ga. Ka ki ker je m keren urum wam kua ve ker ga. Ka iura mo nahan a bim oro. Nenge keme. Ka ijôndo kin ve ka ker ker ve zua urum iyol shin we iyol ka, ka ki ker ne u urum ga. Ee, mo ya dum sha. Kpe u ôr kwahar ga zee? Mo ya dum. Mo yem a bum a kera. Shi kera kpa u ngu kaan we ka mo lu lun je, er mbu hiren we kpughul we. Ka we ga ka nyi? I pum u kende u ka wen wan gbam za hanma ne ka nyi lu yange wese? Wan gbam mo yu we kwahar ga ngwa ga. Er m vende kwagh ne we gba i kom u ga ya, we lu a gbenda ya za. Shin ka we ga mo m lu a mi. Zanga u je jime ka babu. Shin ka ye ga mo m lu a mi. E gba mo lu ga kpo ka we ka ha gba mo lu ken chu kwa ye lu kwagh wase ma mi bien ka we gbo mi ya on ye. Ma m na we nyôr shi shi va na mi. Nahan wea tôô wea zua a mi a ya ungwa ga. Mbo ve vule de haan mo ga. Kper u kaa kwahar ga zee? Ee, ya. Ya ka cii la. Mo yô, ka kwagh u m te, ka via tsam ma ma ôr u je, mo yô, ka u mo me yem kwagh wam je ne. Mo wa caan wam kuma ma ngwa ga. Lu he ga. Wea zua a mi a ya, mo wa caan wam kuma. Ya. Tema hele bum e. Nahan me mo m ye. Bue ve anfya ungwa ga. Tema hele bum e, kpe u va ana fa nyo ya. Nda ijôndo iyol kôr, kpa u zua a mi a dum ker sha. Nda ijôndo iyol kôr, kpa u zua a mi a dum ker sha, mo kua wan mbayev a cii. Hai, u vesen doo kôr. Wan wan. Kai, u fa we kwagh ngu zan iyol ka m ôr u keng. U ngu a retired captain. Nahan za iyol u m we mi kône, m fa dedoo, me maa pine u ne ken shoja ya, mbia kwagh engin nahan yan ne er ne na. Iyange se za ken mbaanyan, i za na se, se hemba gesa se tôô kwase. Se lu hide a mi, hibir ka von kwagh ya a gema hingir icaa ven je ne. Kwagh la a va nyôrom ken iyol je. M ngure ngure me. Kwagh ngu ne a yem ngu fan ityô ga. Ye ganem tôô kwagh ngu m hide a mi back. M da tahi bere gbo. M hide hen ya, kwagh ne va lu er u lu hen ya. Wo ka nyi kwagh ne? Ka me zenda kwagh ngu ne a venda u yemen. Ka me nyôr ken iyou, me gesa un ken iyou, me duen, m za nengen a ken won. Ko! Kwagh ngula kera ngu lumun ye, mo me va a kwase ugen hen ya la kpaa ga. Ka nyi mba kwagh ne? M ker gbenda, m ker gbenda, m ker gbenda u fan ga. Nahan ôron ne soja i lu cii, ka ne lu a tactics, i ne mba ka ne yusun ya. Ker kwagh ne gande. Ka cii kwagh u a zan we iyol ve, u fatyô u ôron mo ga, zan zan hingôn ne. Za iyol la ga, anngô mou. Gise je mo ôron kwagh ne man bee kwagh la sha. Mo Group Captain Donko, shighe yan se lu ken shoja la. Se nenge a tar, se nenge akaa a cier iyol, se nenge akaa a se er kpiligh iyol. Agbo ye keren se u misa. Akaa duen ken toho, anyam, a to wue wue, shin mnger, kpa yange se gba cin u yange se cian agbo, shi ngee ve, se nyôr shin mnger u bom mba ka i keren i taver ne. Se nyôr shin se la koro koro, tar la tar, akaa shin mi, kpa se bee akaa shon, se hide se due sha tar, se er kwagh se soo ya. Gise je we ôron kwagh ne man bee mi, mo ôron nahan ya, mo sha se yem, za zenda kwagh la a yem. Mo sha se yem, kwagh la ngu ityôkyaa ga. Ka se yem. Ka me ka se yem. Ka se yem za zenda un a yem. Ayolo jọ, jọ te sen gbongoma u jọ. Udo, Udo. Ayolo jọ, jọ te sen gbongoma u jọ. Ba ve te sen gbongoma u jọ. Bo ki wan wan yun u sun u veren ishima sha u ga. Yô, lu nahan ga, ka ityough na ki taver. Ma ka mo mba kpo lu mkpeyol, ka i saan mo iyol i nger gande. U ne kwa. Nahan kwagh u lu yô, kwagh u shin ishima i vihin je, m va er we. Ka kwagh la m va nyian ka ma nenge we. Ka mo u nenge we nahan ka i doo mo doo kpôghôr kpôghôr. Udo, Udo. Chigbe, chigbe. Udoo, Udoo. M soo tye yono. Udoo. Udoo. Ne mbia, ne mbia ne. Kai, ne mbia. U lu sar sar ve. Udoo, Udoo. Ne mbia, u sar sar ve wan ivom. A lu fa, a lu kpôkpô fa kwagh u dedoo go, ne mbia ne. Kai, Udoo, Udoo. Udoo, Udoo. Dai, Udoo, m kaa we, ka we kpôkpô. Udoo, Udoo, Udoo tuma inya. Atoto, that's how Charlie Oronoto. Agwaza say, Atoto, that's how Charlie Oronoto. Iyange anmgbian kaa er mo ma m tsuwe sha ci ku nahan, kpa ma un soo kwagh wam, ma un er kwagh a mo. Nahan de mi za nahan, kpa mi da kar mi nenge. Kpa kwagh lu a de mi da wase cegben, sha ci u wan la ka wan u fan kwagh. Atoto, that's how Charlie Oronoto. Agwaza say, Atoto, that's how Charlie Oronoto. Agwaza say, Mote mamlo nahanga. Mote mamlo. Gwa den sa. Gwa den sa kwagh ga, m ga ma yuhwa. U fatyô ga, gwa den sa. Ko ka sha mi we o ya. Atoto, that's how Charlie Oronoto. Agwaza say, Atoto, that's how Charlie Oronoto. Agwaza say, Mote mamlo nahanga. Mote mamlo nahanga. Atoto, that's how Charlie Oronoto. Agwaza say, Atoto, that's how Charlie Oronoto. Agwaza say, Mote mamlo nahanga. Mote mamlo nahanga. Wait, Agwaza. Mbala ma yuha, dong gom su. Gbing. Ngô soo. Gbing aywa sen yo. So, tiyan ka Udoo, wanda ye yen. Tiyan me mbo fa. M soo. Ngô soo wa ngô. So, gbing, mbala ma yuha je ma. U bo sa mi gbela shira na ha dong. Mo kpa m nenge je ma mi yuha. E shana. M soo, m soo fa yar hin tie hin je. Na sa shi sina shen gene ga. U hin tie. Si yen ka kwagh ga. Si yen. Mimi wewe. To kia si yen ka kwagh ga. E shana. Gwa den sa, gwa den sa. Ngu yuhwa ga, ngu yuhwa ga. Gwa den sa, ngo. Mba yolo jọ, jọ te sen gbongoma u jọ va ve. Mba yolo jọ, jọ te sen gbongoma u jọ va ve. Te sen gbongoma u jọ va ve. Te sen gbongoma u jọ. Ka a wan kwase ngun nahan, u kaa we ngu fan zwa na ga yee? Nenge ka we, nyôr ken iyou kura ikyav you due na wan wam ian. U ungwa ga? Me nyôr ken iyou kura ikyav you yem na wan wam ian. U ungwa kwagh u m lu ôron ne ga? U ungwa kwagh môm ga. U ungwa kwagh ngun u m lamen a we ye. U ungwa kwagh u m lu ôron we ne ga? M ngu ôron we. Me nyôr ken iyou, kura ikyav you yem na wan wam ian. U ngu ungwan kwagh u m lu ôron we ne gaa? M va a kor genen. Man ka aluer donko kpa kwagh ne va hemba henge me er nena? Donko ngu a lam zwa mba ve yam kôr ne kôr shinii kpa haa ve. Kai. Kura ikyav you yem, m ngu ôron we o. De tsô. De. Me da vough kwagh ugen ga. Mba iyolojo, jôp tesen gbongoma u jôr vave. Mba iyolojo, jôp tesen gbongoma u jôr vave, tesen gbongoma. Ane na. Kwagh ga. Ôyom ngu me je. Ôyom za ha won. Ne ka ne due sha won ken? A ka ken ga. Udoo ye? Udoo ngu yaven sha iyou. Anyom da ku u heen shin ityev yô, m nenge kwagh, tsum mem je. Ka nyi i ere? Udoo hingir sha. Doo, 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 ityaven sha tsembelee jo. Nahan nenge la va hana? Nahan maa a gba kaan a mo heregh wener, anmgbian, ka Udoo kaa wener, aluer anmgbian ka a na er aluer una tsuwe sha yô, ma un er kwagh a na. Nahan maa taver mo. Kera fa kwagh u me er ga. M nengen la nahan je kpa shi cier mo iyol se ere se. Ngula ka kwagh ga, er ôron a va ka u nenge a tsuwe sha a lu la ga. Udoo. Wo. Udoo, kwase wam, va. Bo ki ma von soo u nengen a we. Udoo, Udoo. Udoo, yange se ne nan ya lu bu asen ya se ne wan yon yo, kpa ya lu mo ken ga, ya lu a doo ve bako. Mla ma a nenge yô, u change change ikesen, u hingir a hingir nyuu, kôr shin ugen ne. Kai! Kwande kpôkpô ya. Bo zwa ne, ngu kpôkpô. M ngu eren er kwagh ka inja ye. Man i lum kpôkpô, ka a tuma inya. Hai. Ne mbia ne. M sugh. Nahan ongo ngu nenge ha we ngu tsembelee ga. Mo nya yô. Mo nya yô, wo nenge Udoo change ikesen nahan shi u ôr we nyi? Kwagh doom je zua iyol ga. M we yam ne lu nahan, tsô ma m nyôngo so ken tembe hen, ken tembe zan zan zan. Kpa media me da kie kpa ma m fa ga ga. Kpiligh mo iyol, mo ga yange u kar a yen je hen bo yô la hen hen yen ya kpa. Ka kpiligh iyol. Mo yam ka a wa wa anyom je me, hanma nyom kwase ngu a vese, hanma nyom kwase ngu a vese kpa i kuma am ga. Tô. Wan wan che gben a dem da ker wan him va na ne ga. Mo hian hian u m lan kwagh wou ga. A u va je u zough mo u bende kwagh sha language. Udoo. Udoo, nenge. Mo family lu cii. U change ikesen a u ya u kera eren we vihi ken ga. Ungwa ga? We kpa, di tôôn mlu u tsira, eren kwagh a uya ou ga. Ungwa ga? Ka la ne. Ka kwagh la mo yam lu di u surun ne ishima ye ga. Yam u va hen mo a nenge we je, mo ka er a kundum iyol. Ve lu je ungwa ga. So, kighkigh. Ishima we i nen kun. Mba iyolo jô, tôp tesen ngungu ma u jôr la ve. Mba iyolo jô. Mwaga, I has a problem. Ka imba kwagh a won ne. Ka m da hire yangira yangira. Udoo, kwagh gema hingir kwagh ugen. Hingir ne a wa tu. Udoo. Udoo. Kwagh môm môm ka ngu lun u hingen ga. Saa ka follow come kesen la. Ya kwagh ngum a guma u hingir China kesen hingen, hingen ngum a hingir Taiwan. Ka be, Udoo ye. Udoo. Nenge mo ôr u. Ka me nôngo u ma me kpe ijo nyi? U hide ha China kesen. Me pase u hide ha Taiwan kesen ga. Mo ya ga. Ka follow come kesen u yange i nam la m soo hegen ye. Kpa nenge u va, ko pande u ta sha hegen i lu guda ga. Ko mase ker gbenda mase lu maren mba i hegen nahan, er m ôron we hegen nahan, mo yô. Se yem ken iyou hegen nahan, kpa aluer u de hide u yemen ha China kesen wou, u kôr yem nahan ne ga. Mo m kera lumun a lumun ga oo. Shi u gema kwagh ugen ve ga? Nenge, u doom me ôron we. Kura ikyav you cii yem hen ya ne, aluer u soo yemen ga. Ga, mo kpa ga m due hen ya hen nyian ne ga, m kera ngu hiden hen ga oo. M fa ga oo. Kura ikyav you. Ka follow come kesen u yam er u nahan ne m keren hegen oo. Ko pande u mough sha kua, m fa mi, mi manage. U hide sha u va hingir. Nyôr ken iyou kura ikyav you hegen. M duen hen ya ngun ga. Ya no mo ka u nengen a mo ga. Ya no mo ka u nengen a mo ga. Wa jô u tôô tsan kôr, ka nyôr. Na ayou karen. Guma, guma. Zan a ve, zan a ve. Uwe humba no, ko ya ka cha. Uwe humba no, ko ya ka cha. Uwe humba no, ko ya ka cha. Kwaso humba no, ko ya ka cha. Kwaso humba no, ko ya ka cha. Kwaso humba no, ko ya ka cha. Dol we jô yem ki hemen. Za bu wu kwa ka ba ke zan je la. Zan na ha zan kwa. Humba no, ko ya ka cha. Kwaso humba no, ko ya ka cha. Ohumba no, ko ya ka cha, kwaso humba no, ko ya ka cha, kwaso humba no, ko ya ka cha, kwaso humba no, ko ya ka cha. Wanya, wanya. Du, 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 se va ku Ajô. De. So se wasu. A va ku Ajô hegen. Uhuku. A huku ve ga. Uhuku jô. Du. A huku. Ka nana kera? Ka ne a ma jô je. Ne a ma jô ga. Gwa. We kwa wa ta ga de mo nyô jô ne yo ya. Wo nyôr a tsu kwase. Wo nyôr a tsu kwase. Za va ne ku Ajô. Nenge. Namba son lu fa ko kwaghhir ne tsembelee ga. Ado bako. Ka mo bako yô, nyô nyô we ku kwa hi mo ka u gande vangere. Nenge. U nenge, kwaghhir u tan hen a ma kenge un bee. Aluer Aôndo va wase se ta kwaghhir ngun se yem tia ikyuran, se yem tia abute wegh wegh. Ka mimi, ka mimi. Wa ôron ka mimi. Gba ko de se mpin u kwagh. U fa abute nga ungwa zwa cii ga. Ka mimi. Aluer nyam agudugu. Gba pe er a la due mi ki tera abute shin, u yen kwaghhir ki tera abute a, u yôô ken zwa Buter we nyi? U a we nyi? Kai, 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 Abba Cosmas. Kwara, ka on yon, kwara a taver o. Look at this personal illiterate. You are a personal illiterate. Kuku. Nenge ga. Aluer mba duen a nyam agudugu, mo soo u yôôn ken zwa Buter we, bra ior i ungwa ga. Ko a we, I know it's kure. I know it's kure. The meat that is coming out now is meat, meat agudugu. Inja inyam i lu duen hegen ga. Meat, meat. Ka nyam agudugu. Meat, meat. Meat, meat. U ne ôron kwase kimbi. Meat, meat. Ura tesen se kwase kimbi. U ne wan u, u yôôn a ngwe ne cii nyian ne va hen go. Wa ga. A noise kure. A noise kure. The meat that is coming out now. The meat that is coming right now. Now is meat, meat agudugu. Is meat, meat agudugu. Meat agudugu. Okay, ka mimi. Meat, meat, meat ka inyam. Ne lan double te ya ga. Meat ka inyam. Ka mimi. The meat that is coming out now is meat, meat agudugu. Inja inyam i lu duen hegen ga, ka nyam agudugu. Wa mio, wa mio. Wa mio, wa mio. Wa mio, wa mio. Nani fakan, agba basiza ya atsam ne. A gen kwase la gema ken zwa Buter. Zwa Buter, aha. U nenge kwase gande vanger. Kwase gande vanger. U gbidye nom nahan. Ah. Kwase gani vange, vave o. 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 Icam la nahan gba u u gema i ken zwa Buter. Aha. Woman pass chest, vavo, woman pass chest, vavo, woman pass chest, vavo. Vine nga ka ne ka ve tsongo tsua tsua ni vine nga. Woman pastures, vavo, woman pastures, vavo, woman pastures. Naga, e u te nyam ne je, ko ma yem ne mi za. U ma pere pere nyam, u ma pere pere nyam. U sa yem a nyam, aho, u kere nyam ha. Aho, u ma pase che. Aho, u ma pase jabe u. Aho, u ma pase che va u. Ye, kwa shi ya ni de ni ba chimi ne chimi. Me ke anjira si si gema atsam ne ken zwa Buter tsembelee. Ye, gema gema ga, ka gema ga Gema icam la ga ya. A ka chest. Ne ne. Kôr nyam ne hii nan mi ki kun kera. Ya ke gbena va ne kwagh jô. Kwagh jô. Ye, kun shin a va ne kwagh jô. Ka cie mo yase ka gba lumun hembe hembe nahan kpa ken se wua u kon tembele ya. M gba lumun tsô. Ni e tomo. Ah, Sune. Nder ve. Ah, mama. Ah, Sune. Chegbe. Ah, mama. Va ken gbenda. Udoo, Udoo. Ka u va ve ngu fan? Nder ve. Ngu fan de na? So, si ne sha Honda. So, a to ne kôngo. Bawo wo pa wa pa. Ona ya ben nya wa ka ne yô. Udoo, Udoo. Chegbe. Doo soo. Yô, lu ôron mo kwagh u ngu fan. Ya ka kwagh la, we kpa u lu wan u lun a ma inja yô, kwagh la man a na ye. M ôron kwagh wou, wan yum ka buki wan, buki wan la la lan kwagh kpôr kpôr. Ka hana mo yam u ker msughshima, ker u msughshima ga, ka han we ka mo wa nôngo a mo? Er u je lo. Wam sugh. Mbosu. Chegbe. Udoo. Ngufan. Tô, i lu nahan yô, mo undu ne. Oh, ka sha mi. Sugh gbing. Mbosu. U doo kwase je wan kaan va zeren for you. Ka wan u kwagh u. Ka u kwagh ma kwagh wou doom gbing je. Ka u doo kwase wan kaan va yan kôr nan tsô u nan ne ican je. Ye mba gôva. Ka mba ngi shi u ne. M soo kwagh wou je kom u ilegh ka m fa ga. M ka gbina mnger, nyian yô Aôndo a sene u lu teeree. Kai, ne mba ne. U kpa m soo kwagh wou je kpa. U kpa lum hembe hembe hanma shighe nahan kpa kwagh man ka m cia ye. Kpa lu nahan yô, u doo va ôrom hanma kwagh a we. Nahan m na jighjigh, m na jighjigh me. Shon iyol a mo ka mimi, ka nan mo ka mo pe van hen a we. Mo bia ga, u fa mlu wan jia. Mo ngu jighilii hemba hemba vian, ne imba i dion kwase ne. A ce u hingir mbu ne kpa doom. Se ka ci u we m lu cene. A ci u mo m fa fan. Hai! Me hide me sha tar ayange ne ha ishima yam. Haba! Wu! Kodo be! Mba iyolo jôb, jôb tesen gbongoma u jôb a ve. Mba iyolo jôb, jôb tesen gbongoma u jôb a ve. Tesen gbongoma u jôb a ve. Tesen gbongoma u jôb a ve. Mba iyolo jôb, jôb tesen gbongoma u jôb a ve. Mba iyolo jôb, jôb tesen gbongoma u jôb a ve. Tesen gbongoma u jôb a ve. Tesen